La fouy kok shien ? Rienk do. Té, boug-la i lé pa la. Té, ma gardé, koi. Sa sou ali. Alé, mèrd. Thierry, Thierry. Ou lé sir nou lé isi, nou la ? Moin la mèm pankor vi zorèy lion. Ah, moin osi. Sé vré. On diré La Rényon na plis, in ? Ah oui. La Rényon na dé, troi foi plis ki sa, oui. Thierry, koman sé tjol isi ? Koman ou té di amoin sa, Orly Ouest ? Néna dé Orly la, moukat. Eh, Thierry, é sa mèm propriétèr, sa ? Mé biensir, mèm propriétèr. Eh, Thierry, kisa i apartien sa ? Bin, ki apartien, apartien Léta fransé. In ? Ou kréy ki apartien ankor in gro blan, in afèr konmsa, de Châteauvieux ? Li na pa sifizaman, ou kroi, ou ? Thierry. Ri amoin, ou. Talèr, dépi talèr, moin pa di rien, mé na lontan sa, moin anvi té. Pisé. Mé akoz ou la pa pis dan lavion ? Dan lavion, li bouz in ti pé, sa i roz, roz partou. Dan kabiné lavion. Alé aou, pis dan tirbulans, ou va oir. La, lé marké, dan la kabiné osi door, si ou vé alé, alé aou, lé ékri moin 25 dégré. Pis aou door, konm nou labitid fé La Rényon, ou va oir ou rès pa kolé kèl ark la glas, ou. Thierry, Thierry, déza, i fo li trouv, in ? Ah oui, fo pa in pins épilé, in ? Koman i fé la ? Oh, pa tousa, non, moin pa trouv ali, moin. Thierry, aou la mèn nou staz la, in ? Anou té bien Rémi laba, té fors pa nou, in ? Ah oui, ti voi, alor, paske mon koi bon trin gingn larzan apré. Bin, amoin, mon 1400 fran par moi, té sifi amoin, in ? É si la fouy la, kèl moun i ri ? Bon, lé gars, tout moun gard, tout moun bouz pa. Krin, Thierry. Non, lé pa, afol pa, afol pa. Sé manké lo boug lé pa la, mé li va vni in instan, ou pétèt néna in kar door, i atann anou, mi koné pa. Alon bouzé, nou va bien oir. Kosa i fé ? Toto. Thierry, Toto. Thierry, ouais. Na gard dikor, na gard dikor. Ouais, super. Sa, sa, sa. Mike, la Tyson. Non, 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 non. Eh, sa lo gars la fé mord son zorèy la, sa, Holyfield, Holyfield. Mé non, lé gars, kèl Holyfield, kèl la Tyson ? La Tyson. Tyson, Mike Tyson, avèk dé i. Kèl Tyson, Holyfield ? Zamé, ti voi pa, si nana gard dikor, lé flik avèk, in, sa bann san papié lé rokondui la frontièr, sa. Ah ouais, ouais. Ah, ou ri, aou, ou gèl léskimo la, si mon néral pa osi, va. Moin, kan ou di sé in fok, ou marsh ékou. Bon, lé gars, alon fé in ti tour. Ah, moin non, moin. In ? Ah, moin non. Oui. I ramèn pa moin. Ah, ou la, mé o kontrèr, mi sé pa moin, i fé, non, i fo i lès sa ou la mèm, ou. Li la pa fé rien, ékout laba. Bon, lé gars, tanpi, in, si lo boug lé pa la, nou bèz a pié, in ? In ? Thierry ! Bèz a pié. Bèz a pié ? Biensir. Ou lé fou konmsa, ou té, Thierry. Ou la fine tap Orly Sud, tap dan Lyon a pié, ou lé malad, koi. Ah, ou té. La fouy la, OK. Moin na la artroz. É lom pi lom ? Lom sé lom. Té kan mèm, la di, ah bon, alé, alon. Pétèt li pé trouv in afèr door, mi koné pa, moin. La port pa tèr la. Atann, ma gardé. Non, la, lès amoin, sé moin ki koné mié ke tout la. Exit. I doi èt tèr la. Exit. Exit. Exit one. Alé. Thierry, la nèj, la nèj. Thierry, la nèj, la nèj. Lé gars, pou nou trouv la nèj, Thierry. Thierry, lé gars, la nèj. Mé sa ramas in pé, mèt dan bokal pou mèt pou momon arivé. Oui, mèt dan out posh. Mèt dan out posh. La nèj, Thierry, la nèj, la nèj, koi. La nèj. Thierry, promié foi mi toush la nèj, koi. Mé sa fé lé néjé. Té, boug-la touzour pa la ? La, i fo domann in ransèyman, lé gars. Gay, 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 pa rès konmsa, té. Thierry. Mé la la fri lanké. Ah, oui, té. Atann, atann, atann. Néna bann flik, nou domann in ransèyman. Dé zandarm la ? Atann, bouz pa. Hey ! Babilone ! Babilone ! Oué, oué. Gard amoin la figir. Sé moin la gèl. Gard lo promié dovan la, lo vant, gèl koupé, gèl koupé, kanot dedan. Ah, Thierry, koz pa an grin, talèr rapatrié anou la. Joseph. Sé bon. Pardon ? Kosa nou fé la ? Ben, normalement, on avait un rendez-vous avec quelqu'un de l'ANT qui devait venir nous traper, mais malheureusement, il n'a pas trapé. Enfin, chercher, il dit, il venait nous chercher. Ouais. Il n'est pas venu. Nous traper. Voilà, nous traper. Ali koné. Aïe. Pardon ? Ousa nou sort ? Île de la Réunion. La Réunion. Pierre de lèt. Soleil levant, couchant. Soleil, voilà, tout ça, volcan. Sa lé gay dans mal, oui, alors, ou koné sa. Koné ? Pardon ? Si i fé pèt la bonm La Rénion. Ah. Mé sa zésé nikléèr la ? Non, non, i fé zésé nikléèr La Rénion, non. Ah, sa, mé... Dan la bonm La Rénion ? Eh, Thierry, Thierry, pétèt dan févrié 91, pandan manifestasion, kan lé gars i kas magazin la. Té la bann ti bonm, hein, mé bon. Ah oui, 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 si, i fé pèt la bonm okazionèlman. In ti bonm lakrimozèn la. Ti pti, ti pti. Eh, li parl la bonm la. Eh, apa ou mèm la lans sa si nou ? Hein ? On dirait i plé pa li, hein. Hein ? Ben, si ou gard la... Non, mé ou fèrm la port osi tanzantan. Non, sé mon kopin, pardon ? Non, non, sé pa in Tunizien, hein, li non pli, sé pa in Alzérien, moin lé pa Marokin. Non, non, Rényoné, fransé, fransé. Oui, oui, fransé. Si, si, li di aou li koné, li, mi di aou. Oui. Li koné tout, li. Oui, oui. Moin lé bèrsé tro pré du mir, sé sa, ouais. Ok. Bon, ben, pardon. Sinon, koi, dé vol pou La Rénion ? Vol a min armé, koi. Té, pou la gèl, li. Il a de l'humour. Ah, d'accord. Hein ? Non, je dis, il a de... Oui, arèt, arèt. Ah ouais, arèt, ah ouais. Oui, arèt, arèt. Thierry, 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 Thierry. Papier, un homme papier. Papier koi ? Papier d'identité, mon gars. Hein ? Flak ! Flak ! Flik ! Apré, sé pa blag la. Ah. Poukosa li... Contrôle, contrôle, Thierry, contrôle. Poukosa li ri pa ? Mé koné pa moin, dabor, i koné pa moin, sé in gars vilin kan li ri, sé tou. Mé bon pantalon, hein. Thierry, kosa li ri, Thierry ? Chut, non, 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 non. Merci. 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 Let's go, Méo. Oui, oui, nou repran lavion rapidman, oui, merci. Au revoir. Thierry, mé sa déklansh sa, non, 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 déklansh pa pèrsone, nou la atann. Mé t'es pas sérieux. Non, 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 lé bon, lé gars, kalmos. Donn sou doi, moin, lo roi, moin. Kalmos. Thierry. Kalmos. Thierry. Sé koi, sé vit sa, dakor ? Oui, oui. Plin sa, non, koté la. Talèr ki lé mèt La Rénion, la, kan momon, ti kari boukané, pèt, fé doi, paf, paf, paf. Eh, Thierry, La Rénion néna in tantine, atann, moin, mi di aou tout suit, hein. Ah, ou néna in tantine, moin, pa rien, moin. Ah, moin, mi néna in mal, moin. Néna in mal ? Enfin, le frèr. Ah. Thierry, sa koméra, sa, bèl Thierry, amoin, mi komans pèrd lèspoir, mi sé sa. Amoin, mi di, si in fo ta, amoin, mi pli, sé tourné bien rèd pi. Oui, toultan, j'arrive à... Mi di, Bobo, Bobo. Ton garson lé la, Bobo. Kan, mèrsi de l'intérêt. Ton momon, ton garson lé pèrdi, Bobo. Asiz pa si lo boukané. Mé, Mèm si té néna in djing, lo dèy travèrs. T'as fini bèl boutèy, lo rom, t'as fini kasé. Sèl zafèr i reli anou èk La Rényon konm kordon onbilikal, t'as fini kasé, kouyon. Non, lé bon, égzazèr pa. Papa la di, dé mo ne plèr pa. Oui. Enfin, dé mal, koi. In lom plèr pa. Mé, anou kok. Bon, lé gars, nou lé adilt mintnan, vaksiné, mazèr. Bon, i fo nou gingn mintnan. Fo nou trouv in plan. Gard par isi, ou. Rogard par la, solman ki doi avoir in plan, nou trouv. Pa posib. A, mé atann, vien la, i doi avoir in plan tèr la. Ousa, ousa ? La tèr la. Vien voir. Vien voir. Rogard la, rogard kosa lé ékri dsi. Vous êtes ici. Koman banna i koné nou lé la ? Thierry. Sé pièz sa, Thierry. Thierry. Oui. Mésyé, madam, mont in bob pou nou. Bien, sé in bob. Sé ki ta pans, in ? On dirait, attends, attends, attends. J'ai entendu quelque chose. Les passagers Waro, Boyer, Dijoux, Payet et Fontaine, passagers à l'arrivée du vol AF 6924, en provenance de Saint-Denis de La Réunion, ne sont pas attendus à l'accueil. Le responsable de l'ANT n'a pu se déplacer. Voici son message : démerd azot.